Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ахәаԥшцәа, аҵыхәтәантәи аамҭазы акыр ацәажәарақәа цоит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аинвестпрограмма иазкны аиқәышаҳаҭра анапаҵаҩразы. Иҳәоу рацәоуп, уи ицәырнаго ҳреспублика азыҳәан ашәарҭарақәагьы маҷӡам. Уи иазкны аекспертцәа, аиуристцәа, еиуеиԥшым ауаажәларратә хеилакқәа рхаҭарнакцәа ирҳәахьеит абри аиқәышаҳаҭра иаҳзаанаго ашәарҭарақәа. Убри инадҳәаланы сара исҭахуп ахшыҩзышьҭра асҭарц убра иану ахәҭаҷ акы, абри ҳадгьыл Урыстәыла абанк аҿы инаган ишьҭаҵаны, акредит аиура иазку. Абри апроблема салацәажәар сҭахуп. Иаанагозеи уи, ирнаҭозеи абри аиқәышаҳаҭра аинвесторцәа, зинс ирнаҭои? Зинс ирнаҭо убри ауп: аинвестор Аԥсныҟа даауеит, иауеит азин Аԥсны адгьыл аренда агара. Уи акы. Ҩба, адгьыл анигалак ашьҭахь, азин анирҭалак, иҟалоит уа ииҭаху иргылар, абора иргылар ҟалоит, афундамент мацара ҟаиҵар ауеит. Убри аамышьҭахь иара имоуп азин, иауеит азин Урыстәыла дцаны абанк аҿы акредит агара. Аха ишԥаиго акредит? Амни адгьылаҿ иргылаз аобиект абри алаиҵар ауеит абанк аҿы. Аха аобиект ахьгылоу адгьылгьы азин иауеит абанк алаҵара. Ажәакала, аинвестор ҳаԥсуа адгьыл абанк аҿы ишьҭаҵаны, иалаҵаны, иара акредит ҳасабла аԥара игар ауеит. Аха ара иҟоу убри ауп: абри аԥара ирхынҳәны, акредит иигаз ирхынҳәны абанк ахь изнамгар, абри адгьыл, аԥсуа адгьыл, анаҩс азин аренда аӡәы иҭара ииасуеит абанк ахь. Сара зҵаара сымоуп: цәыӡс иауазеи аинвестор? Ицәыӡуеи уи? Ара даауеит, ҳадгьыл азыҳәан азин иауеит аренда агара, уи ала дцаны аԥара алихуеит кредит ҳасабла абанк аҿы. Архынҳәышьа дақәымшәар, ҳара ҳадгьыл абанк ахь ицоит. Шьҭарнахыс абанк ауп изыӡбуа уи адгьыл аразҟы. Нас ҽаӡәы, дызусҭоу ҳаздырӡом, абанк азин амоуп ҽаӡәы аренда иҭара. Иаҳҳәап, 25 шықәса ала аинвестор ари аренда ҳасабла игозар, уи икредит иман данықәҵлак ашьҭахь, абанк ауп уи изыӡбуа 25 шықәса рыҩныҵҟа шьҭа абри адгьылаҿ инеиуа иааиуа. Ари шԥеилкаатәу? Ҳара иаҳхароузеи, аԥсуаа иаҳхароузеи, ҳаԥсадгьыл иахароузеи, ҳадгьыл иахароузеи, аинвестор ҳадгьыл алаҵаны абанк аҿы аԥара игар, изнымхынҳәыр, анаҩс уи знапаҵаҟа иҟало абанк ауп. Ари шԥаҟало? Иара аинвестор даауазар, акредит игозар, иара имазара алаиҵаат, аӷбақәа имоума, анхарҭа ду имоума, амашьына дуқәа имоума, иара имазара абанк аҿ иалаҵан, иара ури ицәыӡуа, убыс иҟалароуп. Ҳара ҳадгьыл абанк иалаҵан, ишԥаигара акәу акредит? Акредит игозар, иара имазарала игааит, имазара абанк аҿы иарбаны игароуп. Абри зегь раҳа ашәарҭара ӷәӷәа змоу хәҭаҷны иамоуп абри аиқәышаҳаҭраҿы. Аҿырԥштәыс иааҳгозар, зегьы ижәдыруеит, Ткачиов Пицунда адгьыл бзиа ирҭеит убыс. Уи данықәгылоз иҳәеит, уа иргыло заҟа ихарзаманхо, заҟа ибзиахо, Аԥсны заҟа иазеиӷьхо, егьи, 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 убыс, убыс. Иабаҟоу иргылаз? Акымзарак иргылаӡам, аха уи адгьыл ааигәара шьҭа ҳара ҳазнеиӡом, азин змоу иара иоуп. Уа акгьы гылаӡам, Аԥсны хәарҭас иамои? Акымзаракы. Абри азин аинвесторцәа абас ираҳҭалар, ҳара иаҳзынхои? Ҳхәыҷқәа ирзынхои, ԥеиԥшс иҳауеи, ҳара ҳадгьыл абанк аҿы иалаҵаны акредит ргозар аинвесторцәа? Ари иашаӡам, ари са сгәаанагарала иаҿагылатәуп, иаҿагылатәуп, ари аус аанкылатәуп. Избанзар, наҟ-наҟ ҳадгьылқәа ҳцәыӡуеит. Шьала икәабаны иааго, ашьа иқәымбаӡац ари адгьыл аҿы, аӡәгьы азин имаӡам ас, аинвестор иоума, агьи иоума, дарбанызаалак ҳара ҳадгьыл итәытәра. Иҭабуп шәахьазыӡырҩыз.